Re' rumees Tu'mar. Re' Tu'mar wilik naq jenaj rumees q'e' holohik, q'e' nk'o'nik eh nchopwik ch'ooh. Xrusach kiwach taqe i ch'ooh pan paat. Xa k'o'nik naq reh i mees xokik chi ruchopariik taqe t'uus. Noq re' Tu'mar xrilow chi je' re', re' na'ojb'al i mees xrukapaj ruk'ayjiik. Xruq'or reh rak'uun, re' Lu' ajik rub'ihnaal: Naqak'ayem i mees eh naqaloq'om jeno' apuneet ruuk' rutz'aqil. Ma'xta reet, inki i Lu'. Xa suq chik pa ruk'ux ruuk' xq'orjik reh ru'um i rutuut. Xponik i q'iij tomiinku, xruq'or i rutuut: Chachop i mees Lu', yu'naak naqojik pan tinamit Kaqkoj, Chi' Chooh. Ma'xta reet, inki i Lu'. Xrusik' jenaj chiim, xa suq chik pa ruk'ux xruq'or: Yu'naak nakiloq'om nupuneet, xa re' la' wi xkiloq' i mees, je' re' neruloq' nupuneet i nutuut. Xrukoj i mees pan chiim, xrujehlej rejeh. Noq xponik pan jenaj ye'aab' Ristumiin rub'ihnaal, re' mees xrutoq'aa' k'erik ruchii'. Raaw, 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 inki chi kirub'an, xa injolochinik naq chik pan chiim. Xrutoq'aa' ruq'upariik wach i chiim eh xelik rejeh rajaman riib'. Xrajimaj naq chik i mees i k'isa Lu', ma' xrureq ta chik, xchalik roq'iim chi riij i mees. Yu'naak ma' naak ta chik kiloq'om i nupuneet, inki pa ruk'ux. Xchalik roq'iim. Xchalik i rutuut, xruq'or reh: Ma' tiyoq'ik meetz', re' mees hoj peet. Noq naqojponik pan tinamit Kaqkoj, Chi' Chooh, xa naak wo' i nuloq'om apuneet, inki i rutuut. Re' Lu' xsuqb'ik wo' chik pa ruk'ux ru'um chi je' re' xq'orarik reh ru'um i rutuut chi xa xloq'arik wo' rupuneet noq xiponik pan tinamit Kaqkoj, Chi' Chooh.